بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب توں پہلے میں عبدالرزاق زید صاحب کوں مبارک ݙیساں کہ جیویں دوستاں ݙسے کہ اتنی بہترین شاعری، بہترین کتاب، ایندے نال ہی نذر فرید بودلہ، جیڑھا بزم بودلہ بہار دے ناں توں مختلف پروگرام کریندن، اور اڄ دی محفل وی ایویں ہئی۔ جناب چوہدری محمد حنیف چوہدری صاحب، قمر قتال پوری صاحب، اجمل خاموش صاحب، باقی سارے سارے دوست، ماشاءاللہ ٻہوں سارے لوگ ہن، خواتین وی ہن اور نوجوان سارے ٻال سٹوڈنٹ وی آئے بیٹھے ہن۔ کافی لوکاں نے سݨے تے اتنی بہترین شاعری ہئی، اور اساں تے ہک عرصے توں شعرا کرام کوں سݨدے پئے ہیں۔ اڄ وی کوشش بڑی کیتی ہے، خاص طور تے میں ہک پیغام جیڑھا عبدالرزاق زید صاحب دا ہائی کہ ہر گھونسلے چ مشکی نانگ دا حوالہ۔ ایویں خالد خاور نوجوان ٻال جیں آکھے کہیں دا پتر نہ رووے، کہیں دی دھی نہ رووے۔ ایویں کئی دوستاں نے اچھی آوݨ دی امید کیتی ہے کہ ہک دوست نے خاص طور تے پوری شاعری اچھے مستقبل دی عکاسی کیتی ہے، اور ڈھیر سارے شعرا تاں مطلب جو ݙکھ ہے، اتھوں دا درد ہے، ہمیشہ انہاں نے ساکوں ݙسے۔ اور خواتین دی میں ݙٹھی ہے کہ جیڑھی شاعری ہئی، او صرف ایہو مطلب جیڑھے روزمرہ دے حالات ہن، اوندے مطابق ہئی۔ میں وی ڈھیر دیر نہیں گھنݨا چاہندا، اور خاص طور تے ترے ٻال بیٹھے ہن، شاید انہاں کوں میݙی ڳالھ اور میݙی ڳالھ شاید انہاں واسطے ہووے۔ او کہ ساکوں ٻہوں سارے دوست سݙیندے ہن، ہر پروگرام وچ ویندے ہیں، حاضری ݙیندے ہیں۔ کمیونسٹ مزدور کسان پارٹی آندی ہے، لیبر پارٹی آندی ہے۔ انہاں دی ہک تحریک ہئی، او ہک آجر اجیر دا جھڳڑا ہائی، جتھے ہک مل اونر ٻہوں وݙا ظالم ہائی، مزدور دا حق کھاندا ہائی، مزدوراں نے کمیونزم آیا، سوشلزم آیا، وقت نال جنہاں ملکاں چ آیا، روس چ آیا، چائنا چ آیا۔ اڄ چائنا جیندا صدر تے وزیر اعظم سائیکل تے ویندا ہئی دفتراں چ، اڄ اتھے مزدور وی بہترین ڳݙیاں تے ویندے، بہترین کاراں تے ویندے۔ روس وی امیر ترین لوگ ہن۔ ہݨ ایں ویلے حق حقوق دی جنگ تھوڑی جیہی بدل ڳئی ہے۔ بلوچستان نیشنل پارٹی دے سٹیج توں انہاں ڳالھ کیتی، انہاں کوں میں ݙسیا، گزارش کیتی کہ سر، ہک پونا ہوندا ہئی جتھے چار قوماں ہن، ہک سندھی، بلوچ، پختون، سرائیکی، ایہ پنجابی بݨایا۔ کیوں؟ ایہ محسوس کریندے ہن کہ پاکستان وچ اگر کہیں نے ناجائز فائدہ چاتے یا لوکاں دے حقوق تے ڈاکہ پائے تے او تخت لہور ہے، او تخت لہور ہے۔ اڄ وی، اڄ وی، اڄ ساݙے ہک غفاری صاحب بڑے زبردست پیپلز پارٹی دی، گیلانی صاحب دی اچھی ڳالھ کریندے پئے ہن۔ اساں وی بھائی بھرا ہیں، میں وی پیپلز پارٹی اچ ٹائم گزارے سٹوڈنٹ ہائی۔ تے ہݨ جیڑھی جنگ ہے، ایں ویلے معاشیات دی علاقائی جنگ بݨ ڳئی ہے۔ ایں ویلے کجھ علاقیاں کوں ترقی ݙتی ڳئی ہے تے کجھ علاقیاں کوں تنزلی ݙتی ڳئی ہے، یعنی کجھ علاقیاں دے حقوق کھس کے ٻیاں علاقیاں کوں ݙتے ڳئے۔ اوندے وچ اڄ اساں احتجاج کیتے کہ ترے مزدور قلات ضلع بلوچستان اچ شہید کیتے ڳئے۔ کیوں کیتے ڳئے؟ انہاں کوں پچھے نے کہ آپ کہاں سے آئے؟ انہاں آکھیا پنجاب سے۔ انہاں کوں گولی مار ݙتے، کیونکہ یہ پنجاب سے، اسے گولی مارو۔ کیوں؟ وجہ؟ اچھا، سرائیکی کیوں ڳئے؟ کیا ضرورت ہے اتھے گولی ہے؟ کیا ضرورت ہے جیڑھا ݙو ݙو مہینے تہہ خانے ٻہہ کے درزی دا کام کریندے؟ کیا ضرورت ہے او کہ اتھے ونڄ کے مزدوری کریندے تے گولی کھاندے؟ کیوں؟ انہاں دی دولت دی، جیویں پروفیسر محمد حنیف چوہدری صاحب آہدے پئے ہن کہ سب کوں برابر ہووݨا چاہیدا ہے، حقوق برابر ملݨے چاہیدے ہن، بھائی کوں بھائی دا خیال رکھݨا چاہیدے۔ لیکن اتھے جتھے انہاں اڳواݨاں دی ڳالھ کیتی ہے، سیاسی لیڈراں دی ڳالھ کیتی ہے، بدقسمتی کہ بھٹو دے بعد کوئی قومی لیڈر نہیں آیا۔ تمام علاقائی لیڈر ہن، تمام علاقائی لیڈر ہن۔ 11 دسمبر 2019 اچ خبریں اخبار لکھے کہ بیوروکریسی اپنا اعتماد کھو چکی۔ یہ بدقسمتی 1985 سے شروع ہوئی، جب گورنر جیلانی نے نواز شریف کو مشورہ دیا، بیوروکریسی میں اپنا گروپ بنائیں۔ ایں ویلے پنجاب اچ 65 فیصد دے صوبے، 80 توں 90 فیصد بیوروکریسی، جوڈیشری، تے ٻئے طاقتور لوگ صرف پنجاب دے جیڑھے پنج ضلعے پاکستان اچ ہن، اتھوں ہن۔ اے ہے ظلم، اے ہے ناانصافی۔ اڄ عمران خان دا گلہ کیتے غفاری صاحب، ٹھیک ہے کہ اڄ چینی دا قحط ہے، اٹے دا قحط ہے، اٹا اتنا موجود ہے پاکستان اچ تہاݙی ضرورت توں زیادہ ہے لیکن نہیں ملدا۔ چینی تہاݙی ضرورت توں زیادہ ہے، نہیں ملدی۔ کیا وجہ؟ کہ او تاجر جیڑھا بھرا کوں وی بلیک چینی وچیندے، او تاجر جیڑھا اٹا بلیک وچیندے، اٹا پئے لیکن ݙیندا نہیں۔ اے کہیں کلچر ݙتے جیں تاجر دی سپورٹ کیتی ہے؟ تاجر کنوں نہیں پچھا کہ توں کتنا منافع کماتے، ملاں کوں نہیں پچھا توں کتنا منافع کماتے۔ اڄ اتنی تقسیم کیتی ڳئی ہے کہ جیڑھا سرائیکی وسیب ہے، ایندا مزدور، کراچی مزدور سرائیکی مزدوری کریندے، کوئٹہ سرائیکی مزدوری کریندے، لاہور سرائیکی مزدوری کریندے، پشاور، پنڈی، فیصل آباد سرائیکی مزدور کریندے۔ کݙیں کراچی دا بندہ تہاݙے کول مزدوری کرݨ نہیں آیا، کݙیں لاہور دا بندہ تہاݙے کول مزدوری کرݨ نہیں آیا، کوئٹہ دا بندہ مزدوری کرݨ نہیں آیا، پشاور، پنڈی دا بندہ۔ کیوں؟ اے دھرتی سونے دی دھرتی ہے۔ پاکستان اچ اگر باغات ہن تاں او سرائیکی وسیب تے سندھ دا کجھ حصہ ہے، اگر زراعت ہے تاں او سرائیکی وسیب تے سندھ دا کجھ حصہ ہے۔ نہ کراچی زراعت، نہ لاہور زراعت، نہ فیصل آباد، ہائی تاں مطلب ہے او سیم زدہ علاقہ۔ انہاں کیا ظلم کیتے کہ ٹوٹل مل کراچی، جیڑھی بہاول پور روڈ تے مل ہائی، جیڑھی وہاڑی روڈ تے مل ہائی، تہاکوں نظر نہ آسی، ٹوٹل اوکاڑہ، فیصل آباد تے اوں پنجاب دے پنج ضلعے چلی ڳئی۔ ایں ویلے ساݙا مزدور مزدوری کرݨ کوں مجبور ہے۔ اتھے مزدور کوں ݙیہاڑی ملدی ہے 500، 600۔ اتھے جیڑھا پرائیویٹ نوکری کریندے، اوکوں تنخواہ ملدی ہے 9، 8، 10، 11، 12، 15، 18۔ جیڑھا کوئٹے اچ مزدوری کریندے، لک پاندے، اوکوں ݙیہاڑی ملدی ہے 2000، 2500۔ جیڑھا کراچی مزدوری کریندے، اوکوں ݙیہاڑی ملدی ہے 2000، 2500۔ جیڑھا فیصل آباد، لاہور مزدوری، اوندی مزدوری ہے 2000، 2500۔ اٹا تاں ہر کہیں واسطے برابر ہے، چینی ہر کہیں واسطے برابر ہے۔ میکوں ݙسو، جیڑھا وزیر اعظم بݨے، جیڑھا گورنر بݨے، جیڑھا صدر بݨے، جیڑھا وزیر خارجہ بݨے، انہاں سب لغاری، مزاری، کھوسے، دریشے، گیلانی، قریشی، سب دے گھر لاہور ہن۔ جیڑھے 20، 20، 30، 30 روپیاں دے مالک ہن، ساری پیداوار چا کے لاہور خرچ کریندن۔ جیڑھیاں ملاں اتھے لڳڑیاں ہن، اساں زیادہ نہیں منگدے۔ میں تاں 80 لکھ آبادی ہے لاہور دی، اوکوں 80 نوکریاں ݙیون۔ اسی 80 لکھ دے حساب نال ڈیویلپمنٹ ݙیون۔ میݙے ملتان دی آبادی ہے 26 لکھ، اتھے 26 نوکریاں ݙیون، اتھے 26 بندیاں دا اوندا روزگار ݙیون۔ بہاول پور دی 5 لکھ ہے، اوکوں 5 لکھ دا ݙیون۔ ڈیرہ غازی خان دی 8 لکھ ہے یا 7، اوکوں ݙیون۔ اساں زیادہ نہیں منگدے۔ 80 وی لاہور گھندے، 26 چوں وی ول گھن گھندے۔ ساݙا جاگیردار، ساݙا پیر، او لاہور ٻیٹھے، بہترین سڑکاں، بہترین سکول، بہترین درس۔ اساں، غفاری تے میں اتھے کیا کروں؟ ترے کیڈٹ کالج، 919 کنال۔ گیلانی صاحب دے دور اچ کیڈٹ کالج دی منظوری تھئی، ہک اٹ نہیں لڳی، لوکاں قبضہ کر گھدے۔ نواز شریف نے ڈیرہ غازی خان کیڈٹ کالج منظور کیتے، اٹ ہک نہیں لڳی۔ نواز شریف نے خان پور ضلع رحیم یار خان کیڈٹ کالج دی منظوری ݙتی ہے، اٹ ہک نہیں لڳی۔ کیوں؟ اگر اتھے کیڈٹ کالج ہویا، کوئی پنجابی سرائیکی اردو دا تعلق کائنی، ایں دھرتی دا تعلق ہے۔ اگر اتھے کیڈٹ کالج ہویا، اے جگیردار، اے پیر، اے وݙیرا، ایندے علاوہ غریب دا ٻال وی پڑھیا۔ اڄ جیلے کیڈٹ پڑھیا، او حق منگیا۔ یار کیوں منگے غریب دا ٻال حق؟ اے مشاعرہ پڑھے، اے شعر پڑھے، ول شام کوں سانول صاحب، اے شودے ٻیٹھن، میں ݙسیندا ٻیٹھا ہاں۔ کوئی بودلے دا ہمسایہ ہے، کوئی نواب دا ہمسایہ ہے، کوئی گیلانی دا ہمسایہ ہے، کوئی قریشی دا ہمسایہ ہے، کوئی لغاری مزاری دا ہمسایہ ہے۔ او شودے شام ہوئی تاں مشاعرہ پڑھدے، ول انہاں کول ونڄ ٻہسن۔ مٹھ مروڑا انہاں دے گھر تے، بس سارا بس شوق ہے شاعری دا۔ اساں کجھ کریندے ہیں تاں او سرائیکی آلے ودے کریندے ہن۔ اساں کجھ نہیں کریندے۔ اساں تاں صرف انہاں کوں سݙیندے ہیں، خوشی غمی تے، انہاں دی ڳالھ، او ایویں فضول جیہے بندے نے۔ او بھیا، کیا کروں؟ کہیں دے دشمن نسے، ایں دھرتی دے سڄݨ ہیں۔ میں کجھ نہیں آہدا، اے جگیردار جیں قوم کوں لٹیے، او اتھے پنج ملاں لواوے آ۔ پیپلز پارٹی ہووے، نون لیگ ہووے یا پی ٹی آئی دا جگیردار ہووے، کم از کم اپݨی دولت اتھائیں خرچ کر ݙیوے نا، غریب کوں روزگار تاں ملے۔ اتھے ملاں لاوے، اتھے مکان بݨواوے، اتھے ریسٹورنٹ بݨاوے، تاکہ غریب کوں روزگار تاں ملے۔ ساݙا غریب جیلے کراچی ویسی، 40 لکھ مزدور کراچی کم کرے، بلوچستان ونڄے تاں پچھدن کتھوں ہیں؟ آہدے پنجاب وچوں ہیں۔ مارو گولی۔ فیصل آباد ونڄے، کھلے کھاوے۔ ساݙا شاعر، میں پچھیا توں یار، ہک شاعر ہائی، کیا ناں ہے شاعر دا؟ بلال بزمی۔ میں آکھیا پتر کتھے کم؟ آہدے میں فیصل آباد مل تے کم کرینداں۔ مشاعرہ انہاں دے خلاف پڑھدے تے روزی اتھوں گھندے، ول کیا کریسی؟ کون دشمن ہے تہاݙا جیکوں ووٹ ݙیندے وے؟ کون دشمن ہے تہاݙا جیڑھا اتھوں دا مال چا کے لاہور خرچ کریندے؟ او تہاݙا دشمن ہے۔ اساں کجھ نہیں منگدے، اساں اتھوں دے حقوق منگدے ہیں۔ ساکوں وزیر اعظم نہیں چاہیدا، ساکوں سینیٹر نہیں چاہیدا، ساکوں صدر نہیں چاہیدا، ساکوں حقوق چاہیدے۔ ساکوں حق چاہیدا ہے، ساکوں روزگار چاہیدا ہے، ساکوں ڈھیر دی، اساں اے منگدے ہیں۔ اساں کجھ نہیں منگدے۔ اڄ میکوں پتہ ہے، میں چوہدری صاحب کوں ݙسیندا ٻیٹھا ہاں۔ سانول صاحب کون ہے؟ ہک اتھے، کیا ناں ہے اوندا؟ کھوکھر۔ نعیم انجم۔ نعیم انجم تاں اتھوں دا ہے نا؟ ہاں، نعیم انجم۔ نہیں، ٻیا ہک او سانولا جیہاں چھوکرا کھڑا ہائی، چدھڑ موڑ آلا تیرا۔ راشد علی راشد۔ راشد علی راشد۔ او بودلیاں دا ہمسایہ ہے۔ میں ڄاݨداں، میں دیہات پھرداں، میں خوشیاں غمیاں اچ وینداں، میں انہاں دیاں شادیاں اچ وینداں، میں انہاں دیاں قل خوانیاں اچ وینداں، میں وینداں۔ ٻیا تاں کوئی نہیں ویندا۔ میں وینداں۔ اڄ وی سویر دے ٹریا، اڄݨ وی، ہݨ وی شجاع آباد شادی تے ونڄݨے۔ تے میں منت کریندا ٻیٹھا ہم یار، کہیں جا تاں ونڄوں۔ تے ایہا گزارش ہے اللہ دے واسطے، اساں کوئی بھیک نہیں منگدے ودے۔ اساں تہاکوں وچیندے نہیں ودے۔ اساں ایہو آہدے ودے ہیں، ستے رہسو سمو، کیا تھیسی؟ میکوں تاں کجھ نہیں تھیندا۔ اور میں اے وی نہیں آہدا پیا کہ میں فضول، اڄ میں 65، 66 سال دی عمر ہے تہاݙے سامݨے کھڑا، میں ایویں نہیں جھنڈا چاتا۔ میں پہلے اپݨے ٻال پڑھائن، شجاع آباد پڑھائن، اوندے بعد میٹرک دے بعد چھٹی، میں ملتان آیا، ایف ایس سی دے بعد چھٹی، میں لاہور ڳیا 8 سال۔ ایں ویلے چار ٻال ڈاکٹر ہن، ماشاءاللہ چار وکیل ہیں اساں۔ تے میں اے نہیں کہ اپݨے گھر کوں سٹ کے تہاݙی خدمت آیا۔ جیلے میں اپݨے ٻالاں کوں پڑھا گھدے، میکوں روزگار دا مسئلہ کوئی نہیں۔ میرے ضروری، کیونکہ میری جیب ڈھیر سارے پیسے ہوسن، شاید ہݨ ہی نہ ہوون، شاید میں پٹرول ہی سویرے اوکھا پوایا ہووے، شاید میں اڳلا وی خرچہ اوکھا کریندا پیا ہوواں۔ لیکن ہتھ نہیں رُکیندا، ہتھ نہیں رُکیندا۔ کیوں نہیں رُکیندا؟ اے دھرتی دا قرض ہے، انہاں لوکاں دا قرض ہے، جیکوں میں چاہنداں اور آہداں، میں کوئی جمادروں سرائیکی نہیں۔ میں تے ایہ سمجھدا، میں پیپلز پارٹی دا، میں آہدا یار پیپلز پارٹی صوبہ بݨا رہیسی بھائی، سینیٹ دا ممبر بݨن صوبہ بݨ ویسی، چیئرمین بݨن نال صوبہ بݨ ویسی۔ بھائی کیا کریندے پئے ہو؟ اساں آ کے آکھو سرائیکی وسیب، جتھے تساں پنجاب والے ہو قتل تھیندے ہو، جتھے جنوبی پنجاب آکھسو قتل تھیسو، کیونکہ پنجاب لاہور ظالم ہے، ظالم ہے، ظالم ہے، اور اے سارے ظالم دے نال کھڑے جتنے ہِن۔ اور تہاݙیاں جیڑھیاں پالیسیاں بݨیندے، پیپلز پارٹی دی پالیسی گیلانی صاحب نہیں بݨیندا، پیپلز پارٹی دی پالیسی بݨیندے چوہدری منظور، رضا ربانی، قمر زمان کائرہ، چوہدری اعتزاز احسن۔ گیلانی صاحب کوں تاں پکی پکائی ملدی ہے، البتہ ایندا کلو حصہ تے 3 کلو مل ویندی ہے۔ شاہ محمود کوئی پالیسی میکر نہیں، نون لیگ والے کوئی پالیسی میکر نہیں، ساریاں پالیسیاں لاہور بݨنے۔ اساں انہاں دے مزیرے ہیں، ہمسائے ہیں، جیویں سانول صاحب بیٹھے، جیویں او ݙوجھے دا ناں گھندے یا جیندا گھندے۔ میکوں پتہ ہے کہ اساں کتنا، انہاں ساریاں نال ملداں میں، ساریاں نال مذاکرات ہے، ساریاں نال ڳالھیں تھیندن، لیکن انہاں کول جواب کوئی نہیں۔ اساں ایہا ڳالھ کرݨی ہے، اے نِسے، انہاں دے دشمن نِسے۔ ایہا آہدے ہیں اللہ دے واسطے کٹھے تھی ونڄو، دھرتی واسطے کٹھے تھی ونڄو۔ جیویں پنجاب صوبہ ہے، جیویں سندھ صوبہ ہے، جیویں بلوچستان صوبہ ہے، جیویں خیبر پختونخوا، ایویں سرائیکستان صوبہ ہووے۔ او لسانیت، انہاں تے لسانیت کائنی، سرائیکستان تے لسانیت ہے۔ ایویں پنجابی، اردو ہک رشتے ناطے ہو ڳئے، ہکو کجھ لوگ ہِن۔ کوئی فرق ہے نہیں میرے، کوئی پنجابی دے خلاف ڳالھ نہیں کر سڳدا، کوئی اردو دے خلاف ڳالھ نہیں کر سڳدا، نہ سرائیکی دے خلاف۔ اے میرے سارے سارے ٻال، اتھے جیڑھا رہندا پئے سب ایک ہووݨا چاہیدا، انہاں کوں کٹھے تھی ہووݨا چاہیدا اپݨے حقوق دی خاطر، اپݨی نسل دی خاطر۔ جیڑھا اڄ پیپلز پارٹی نال کھڑے اور پیپلز پارٹی سندھ دی علاقائی جماعت ہے، جیڑھا پی ٹی آئی نال کھڑے، او پٹھاݨ کوں مراد سعید طرح ساریاں نوکریاں ݙیندے۔ نون لیگ 35 سال توں دھرتی نال دشمناں کریندی کھڑی ہے، تے لیکن سارا جاگیردار اور کجھ ٻیا سمجھݨ والا اوندے نال کھڑے۔ میں اے ڈھیر ساریاں ڳالھیں، میں ݙو ڳالھیں کرݨا چاہنداں، لیکن کیونکہ اندر دے جذبات ہِن، اندر دیاں ڳالھیں ہِن، جیڑھیاں دوستاں کوں ݙسݨیاں ہِن۔ اے ہے تے اگر شعراء کرام اللہ دے واسطے خالی شعر نہ پڑھو، ادیب حضرات بہت تہاݙا دماغ ہے، بہت ذہن ہے، تساں ساکوں رستہ ݙیندے ہو، تساں سمجھیندے ہو، لیکن ول ونڄ کے چُلھ تے بیٹھے تھیندے ہو۔ ودے او، او سرائیکی دا کیڑھا لفظ آہدے پیا؟ اے میں ہُݨ چُلھ دا لفظ استعمال چا کیتے سامݨے۔ جیڑھلے تساں چُلھ تے ونڄ کے بیٹھے تھیندے ہو، یعنی زور دا مشاعرہ پڑھ آیا، بھئی کیا فائدہ؟ چُلھ، چُلھ۔ ساݙی پیور سرائیکی دا چُلھ ہے، ساݙے ساݙے کول۔ باقی ہر 20 کلومیٹر دے بعد، کئی ویلے ساکوں جھنگ آلے آہدے نہ تاں سرائیکی کائنی۔ اتھے قمر صاحب بیٹھے۔ میں اڳلے ݙینہہ پچھیے، ہک بندہ بیٹھا ہئی، سمندری توں، سارا بہادر خان، ہک جج صاحب ہے، بڑا اچھا جج ہے، اوندا سمندری نال تعلق ہے، راجپوت ہے، اوندا منیجر ہے۔ میں پچھیے، اوں میکوں ݙسیے کہ میں سمندری تے اتھے بہادر خان دا منیجر ہاں۔ میرا خیال ہے سمندری تے پنجابی زیادہ ہے۔ میں آکھیا کون رہندا ہے؟ اتھوں سارا سرائیکی ہے۔ میں آکھیا بہادر خان دا سرائیکی ہے، میں ڄاݨنا۔ او تاں سارے ہی ہے۔ لیکن پنجابی آ ڳئے ساݙا بھرا ہے، لیکن وسائل اوندے کول ہے۔ بہت ساری اوندی امداد کیتی ڳئی ہے۔ اوکوں بہاول پور نہراں بݨا کے ݙتے نے، انہاں کوں رقبے ݙتے نے، تے جیڑھا ساݙا سرائیکی ہئی، نواب وی ٻیڑا چلویندا ہئی تے ہُݨ وی او ٻیڑا کائیں چلیندے۔ آبادی گھٹ کائنی، لیکن چلیندے سانول صاحب ٻیڑا کھڑے۔ جے ٻیڑا چلیسن تاں شودا کیڑھے پولیسی کہندے سامݨے۔ مہربانی۔